ဂီၤလၢအဂ့ၤ, နံၤလၢအဂ့ၤ, နၤလၢအဂ့ၤကိးဂၤဒဲး, အခါအံၤ ပတူၢ်လိာ်မုာ်ဘၣ်ကဒီး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်လၢ Rain Gold Karen Story Channel န့ၣ်လီၤ. တချုးလၢပလဲၤလၢပတၢ်တဲအံၤဒံးဘၣ်ဒီး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ် ဒိကနၣ်ဘၣ် Rain Gold Karen Story Channel အံၤန့ၣ် မ့ၢ်ဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးန့ၣ်ဒီး ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါပှၤလၢ subscribe, like ဒီး comment သ့န့ၣ်လီၤ. တၢ်တဲဖိလၢယကတဲအီၤအခါအံၤန့ၣ် ဘၣ်ဃးဝဲဒၣ်ဒီးတၢ်လီၤပျံၤန့ၣ်လီၤ. ဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢအဃ့ထီၣ်ယၤဘၣ်ဃးဒီးတၢ်လီၤပျံၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ, အခါအံၤ Rain Gold ကဟဲတဲဂုာ်နသုန့ၣ်လီၤ. တၢ်တဲဖိတယုၢ်အံၤန့ၣ် အခိၣ်တီမ့ၢ်ဝဲဒၣ် စံာ်ကစၢ်လၢပျုၤပူၤတကပၤ. တၢ်တဲဖိတယုၢ်အံၤန့ၣ် ပှၤကွဲးလံာ်ဖိကွဲးလီၤဃာ်ဝဲဒၣ်လၢ အကဲဝဲဒၣ်တၢ်နီၢ်ကီၢ်လၢအကဲထီၣ်တ့ၢ်အသးန့ၣ်လီၤ. ကဲ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိသ့ၣ်ဧၢ, ယဆိကမိၣ်ဒုးနသု ready လံ. အဃိသတးန့ၣ် အခါအံၤ ပကစးထီၣ်လဲၤလၢပတၢ်တဲန့ၣ်လီၤ. ဆၢကတီၢ်ဖဲတၢ်ဒုးခံဘျီတဘျီဝံၤ မုၢ်နံၤမုၢ်သီဟီဒုန့ၣ် ကဘၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲ 1950 နံၣ်အခါန့ၣ်န့ၣ်လီၤ. ခီဖျိလၢအနၢ်ဟူဝဲဒၣ်ပှၤဟးသီၣ်အဃိသတးဒီး ပှၤမံၤလၢကိးသဲၣ်တဂၤအံၤနီၤ, ကိးပီၤသဲၣ်တဂၤအံၤ အဝဲဃၣ်ကွၢ်လီၤလၢအလီၢ်ခံဘျီဒုန့ၣ် အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤနၤဧၢ, ပှၤတဂၤအံၤအကျၢၢ်ဃာ်ဝဲဒၣ်ဒီး အခိၣ်ဖၢၣ်ဖိတဘ့ၣ်ဒီးနီၤ, ပိာ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်စ့အကျဲဒီး ဟဲဃီၤဝဲဒၣ်လၢကိးပီၤသဲၣ်အိၣ်အံၤလိၤလိၤန့ၣ်လီၤ. ပှၤလၢအဟဲဃီၤလၢအအိၣ်တဂၤအံၤန့ၣ်နီၤ, ကိးပီၤသဲၣ်တထံၣ်ဘူးဘၣ်အီၤနီတဘျီဘၣ်. အဃိသတးဒီးကိးပီၤသဲၣ်န့ၣ် သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢပှၤဝဲအံၤဒုး တမ့ၢ်ပှၤလၢပသဝီပူၤဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ပှၤလၢအဝဲတသ့ၣ်ညါဘၣ်တဂၤအံၤ အတၢ်ဟဲဃီၤလိၤလိၤလၢအအိၣ်န့ၣ်လီၤ. ကိးပီၤသဲၣ်န့ၣ် အဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ် ပှၤတဂၤအံၤမ့ၢ်အကျဲကမၣ်, အကဲပှၤတမှံၤလီၤအကျဲကမၣ်အဃိသတးဒီး မ့ၢ်အကဟဲစးကျဲလၢယအိၣ်ဟီဧါနီၤ. ကိးပီၤသဲၣ်န့ၣ် အဝဲဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢမုၢ်နၤတၢ်ခံးဖီဖီမုၢ်တကွၢ်မုၢ်အဆၢကတီၢ်ကကါအံၤန့ၣ်, ပှၤလၢကလဲၤကက့ၤတၢ်ဒုး တမ့ၢ်လၢကအိၣ်ကြီက့ၢ်ဘၣ်နီၤ. အဃိသတးဒီး ကိးပီၤသဲၣ်တဂၤနီၤ, ကဲထီၣ်တၢ်လီၤတိၢ်လီၤဆီလၢအဂီၢ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ပှၤတဂၤအံၤ မ့ၢ်မ့ၢ်ပှၤလဲၤတၢ်ဖိက့ဧါနီၤ, လၢအစုလိၤ လၢအချၢလိၤ တၢ်ဘံၣ်တၢ်ဘိၣ်တအိၣ်နီတမံၤဘၣ်. မ့ၢ်ဘျီဒုန့ၣ်နီၤ ပှၤဝဲအံၤန့ၣ် ဖၢဃာ်ဒီးခိၣ်ဖၢၣ်, ဘျီဒုန့ၣ်နီၤ ကူပာ်ဝဲဒၣ်ဒီးထဲကူဘီဘီဖိတဘ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. ပှၤတဂၤအံၤ ဟဲလၢအအိၣ်လိၤလိၤလီၤနၤ. ပှၤတဂၤအံၤ ဒ်ယံာ်ထီၣ်ဒီး ဒ်ဟဲဘူးလီၤဝဲဒၣ်လၢ ကိးပီၤသဲၣ်အအိၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ပှၤတဂၤအံၤ အမဲာ်ချံတၢ်ကွၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်နီၤ, ပကတဲဒ်လဲၣ် အမဲာ်ချံတၢ်ကွၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ဆဲးဝဲဒၣ် ဆဲးဘၣ်ဝဲဒၣ် ကိးပီၤသဲၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ပှၤတဂၤအံၤ အကွၢ်တၢ်တခါအံၤလီၤဂာ်ဒ်သိးဒီး အမဲာ်ချံသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အတပျၢ်ဆံးဝဲဘၣ်. ပှၤတမှံၤတဂၤအံၤ အတၢ်နံၤတၢ်အ့တအိၣ်နီတမံၤဘၣ်ဒီး ကွၢ်ထံဝဲဒၣ် ကိးပီၤသဲၣ်လၢထံထံဒီး ဟဲဃီၤဝဲဒၣ်လၢကိးပီၤသဲၣ်အိၣ်န့ၣ်လီၤ. ပှၤဝဲအံၤလၢဖီဖီမုၢ်တကွၢ်မုၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ထံၣ်ဘၣ်ဖုးထံၣ်ဘၣ်ပျီအီၤဒုး ကကဲထီၣ်တၢ်သူၣ်တကဲၤသးတကဲၤဖးဒိၣ်န့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢပှၤပျံၤတၢ်သ့ ပှၤကၠိကၢ် ပှၤကလၤကၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒုး အကပျံၤတၢ်ဖးဒိၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ မ့မ့ၢ်လၢကိးပီၤသဲၣ်အဂီၢ်ဟီဒုးန့ၣ် မ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢအပျံၤတၢ်တသ့ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်လၢကိးပီၤသဲၣ်န့ၣ်နီၤ အမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤလၢ အဝဲမ့ၢ်ထံၣ်ဒီးအမဲာ်နီၤ အဝဲမ့ၢ်သ့ၣ်ညါဘၣ်ဝဲလီၤတံၢ်လီၤဆဲးမး အဝဲနာ်အီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်လၢကိးပီၤသဲၣ်တဂၤအံၤ အမ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢ အသူၣ်ဘျၢအသးတီနီၤ မ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢအိၣ်အ့ၣ်အ့ၣ်စ့စ့လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ မ့ၢ်တဘၣ်ဘၣ်ဒုး ဝဲတတူၢ်ဝဲဒၣ်နီတစဲးက့ဘၣ်. ပကဘၣ်တဲလၢအသးဒုးဘျၢ ဘျၢဘၣ်ဆၣ်လၢနာ်က့သ့ၣ်ဒုးနီၤ မ့ၢ်တဘၣ်ဘၣ်ဒုး ပှၤန့ၣ်ဒုး စုတုၤလီၤခီၣ်တုၤလီၤ မ့ၢ်ပှၤဒ်န့ၣ်တကလုာ်ယါဒီးနီၤ. အဃိသတးဒီး ကိးပီၤသဲၣ်တဂၤနီၤ ကွၢ်ဝဲဒၣ် ပှၤတမှံၤတဂၤအံၤ ဟဲတုၤလၢအမဲာ်ညါလံအဃိသတးဒီး အဝဲ ဂုာ်ကျဲးစၢးကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဝဲဒၣ်ပှၤတမှံၤတဂၤအံၤဒီး ကွၢ်ထံက့ၤဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤအံၤအမဲာ်န့ၣ်လီၤ. လၢမုၢ်နၤတၢ်ခံး ဖီဖီမုၢ်တကွၢ်မုၢ်ဆၢကတီၢ်ကါအံၤန့ၣ် မ့ၢ်နတၢ်ဂ့ၢ်အိၣ်ဒီးယၤမနုၤဒ်လဲၣ်. နၤန့ၣ်မတဂၤလဲၣ်. မ့မ့ၢ်လၢပှၤတမှံၤတဂၤအံၤဟီဒုးန့ၣ်နီၤ အတက့ၤစံးဆၢက့ၤဝဲဒၣ်ကိးပီၤသဲၣ်အတၢ်စံးအီၤအတၢ်သံကွၢ်အီၤတထံၣ်ဃီဘၣ်ဒီး အဝဲကွၢ်ထံကွၢ်ဆးဝဲဒၣ်ကိးပီၤသဲၣ်အစးထီၣ်လၢအခိၣ်သၣ်ဃံတုၤလၢအခီၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘျီဒုန့ၣ်နီၤ ပှၤတမှံၤတဂၤအံၤ အဝဲကွၢ်ဝဲဒၣ်ကိးပီၤသဲၣ်စးထီၣ်လၢခိၣ်တုၤလၢခီၣ်ဝံၤဘျီဒုန့ၣ်, ကျၢၢ်ကျးလီၤဝဲဒၣ်အခိၣ်မဲာ်မဲာ်ဒီး နံၤကမှံထီၣ်ဝဲဒၣ်တစဲးဖိဒီး စးထီၣ်တဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ယၤအံၤန့ၣ် ယမ့ၢ်ဝဲဒၣ်စ့သ့ၣ်တဖၣ်အံၤအကစၢ်လီၤ. သုမၤအီၣ်စ့သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် အကဲယစ့ခဲလၢာ်လီၤ. နနၢ်ပၢၢ်ဧါ ဖိဒိၣ်. မ့မ့ၢ်လၢကိးပီၤသဲၣ်ဟီဒုန့ၣ် က့ၤတဲဆၢက့ၤဝဲဒၣ်, နၤဒုလဲၣ်, စ့ကစၢ်မ့ၢ်ဧါ, မ့ၢ်ကၢ်န့ၣ် နၤဒုတမ့ၢ်ပှၤကညီဘၣ်သၢ, နကဲဝဲဒၣ်စ့ကစၢ်လၢပျုၤပူၤတကပၤသၢနီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ စ့ကစၢ်ဧၢ, ယကတဲနၤ, နဟဲဒၣ်တဘျီညါအံၤဒု နကမၣ်ဖးဒိၣ်လံ. တၢ်လၢယၤအံၤန့ၣ်ဧါ, တၢ်ဝံတၢ်ကလၤ တဲမုာ်တဲပြဲၢ်, နၤဒုကစိာ် နၤဒုကစၢ်, ယတပျံၤဘၣ်. လၢပှၤပျံၤတၢ်သ့အကျါန့ၣ် ယၤတပၣ်ဘၣ်. မ့မ့ၢ်လၢ ဖါတံၢ်လၢအကျၢၢ်ဃာ်ဒီး ခိၣ်ဖၢၣ်ဖိတဂၤအံၤဟီဒုန့ၣ်နီၤ က့ၤတဲက့ၤဝဲဒၣ်ပီၤသဲးလၢ အၢ, တၢ်ဖိဒိၣ်ဧၢ, နတၢ်သူၣ်ဒူသးဒူသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဒု, ဘၣ်ယသူၣ်ဘၣ်ယသးဒီး ယစဲးဒိၣ်မးလီၤ. တၢ်ဂုၤတၢ်ဂၤလၢယတစဲးနၤဘၣ်ဒု, တအိၣ်နီတမံၤဘၣ်. ကၢ်အံၤလီၤ တၢ်ဖိဒိၣ်ဧၢ, ဖဲလၢနသုမ့ၢ်ဖီအီၣ်တ့ၤအီၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးလၢနသု ကဒုးအီၣ်ယၤ မ့ၤဖိထံဖိတခွးဒီး တၢ်ဃံတၢ်ကွဲသ့ၣ် တလိၣ်ခံလိၣ်ဖိက့ၤ. အီ, စ့ကစၢ်လၢပျုၤပူၤတကပၤဧၢ, နၤဒ်လဲၣ် နၤန့ၣ်စ့ကစၢ်ဧါ, နဟဲတမျးယၤဟီဧါ. အီ, မ့တမ့ၢ်ဘၣ်န့ၣ်, နၤအံၤ, နဟဲကဲသနါပၢ်ဘျီဒုန့ၣ်, နဟဲဃ့အီၣ်ဒၣ်လၢယအိၣ်ဟီဧါသၢ. စ့ကစၢ်လၢပျုၤပူၤတကပၤဧၢ, ပှၤကညီကမၣ်လံနၤဒု, တၢ်လၢယၤအံၤန့ၣ်, ယတပျံၤတၢ်နီတမံၤဘၣ်. ယကတဲနၤလၢအံၤ စ့ကစၢ်, တၢ်ဝဲအံၤန့ၣ် အကဲယစ့, ယပှ့ၤလၢယကျိၣ်ယစ့, ယဘူးတံၢ်ဆွေမျိုး ဒီးပှၤလၢအမၤစၢၤယၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ ယဒုးအီၣ်အီၤကကဲ, ပှၤလၢတဘၣ်ဆၢဘၣ်ကွၢ်ဒီးယၤဘၣ်ဒု, ယကဘၣ်ဒုးအီၣ်အီၤဒု, ယဒုးအီၣ်အီၤတကဲဘၣ်. နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးအီၣ်သးတၢ်ဃံတၢ်ကွဲ, နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးအီၣ်သးမ့ၤဖိတခွးဖိန့ၣ်, လဲၤဃ့လၢပှၤစ့ဃၣ်ဃၢၤန့ၣ်, နဝၤ, ပှၤစ့လၢဃၣ်ဃၢၤန့ၣ် နဃ့မ့ၢ်န့ၢ်ဒီးလဲၤဃ့သၢ. ဖဲန့ၣ်နီၤ ပှၤတမှံၤလၢအကျၢၢ်ဃာ်ဒီး ခိၣ်ဖၢၣ်ဖိတဂၤအံၤ, ကွၢ်ထံကွၢ်ဟ့ကွၢ်လါဝဲအီၤန့ၣ်လီၤ. ဘျီဒုန့ၣ်နီၤ ဘၣ်ပၠးလၢမုၢ်နၤတၢ်က့ၤဖီဖီမုၢ်တကွၢ်မုၢ်ဃိသးဒီး လီၤပျံၤဝဲဒၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. အတၢ်ကွၢ်ထံကွၢ်ဟ့တၢ်တခါအံၤနီၤ, မ့မ့ၢ်လၢပှၤပျံၤတၢ်သ့အဂီၢ်ဒီး အသးသ့ၣ်အဖုကအိၣ်ပတုာ်ဒီးနီၤ, ကသံဝဲဒၣ်ဖဲဖဲန့ၣ် တထံၣ်ဃီန့ၣ် ပတဲသ့န့ၣ်လီၤ. ပီၤသဲး, တၢ်ဝဲအံၤန့ၣ် နတၢ်စံးဆၢလီၤဧါ. လီၤတံၢ်လီၤယၤဒီး စ့ကစၢ်လၢပျုၤပူၤတကပၤဧၢ, တၢ်လၢပှၤကညီပီၤသဲးဒ်သိးယၤအံၤဧါ, ယတတဲတၢ်ခံဘျီဘၣ်. စ့ကစၢ်အကျၢၢ်ဒီးအခိၣ်ဖၢၣ်ဖိတဂၤအံၤနီၤ, ခီဖျိလၢအသးပှံၢ်ထီၣ်တၢ်ဒိၣ်မးအဃိသတးဒီး အမဲာ်သၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ ထီၣ်ဂီၤထီၣ်ဒီးလီၤပျံၤဝဲဒၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဘျီဒုန့ၣ်နီၤ အကွၢ်ထံကွၢ်ဟ့ဝဲဒၣ်ပီၤသဲးအံၤန့ၣ် လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီး ကအီၣ်ဘၣ်သးဝဲဒၣ်ပီၤသဲးအခါအံၤခါအံၤန့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်ဘျီဒုန့ၣ်နီၤ ဖါတံၢ်လၢအကျၢၢ်ဃာ် အခိၣ်သၣ်ဃံဒီးခိၣ်ဖၢၣ်တဘ့ၣ်အံၤတဂၤအံၤန့ၣ်နီၤ တဲက့ၤဝဲဒၣ်ပီၤသဲးလၢ တိၢ်နီၣ်ဃာ်နတၢ်ကတိၤနီၤပီၤသဲး, မုၢ်တနံၤလၢနကၠိကၢ် မုၢ်တနံၤလၢနကလၤကၢ်န့ၣ် နကတိၤလီၤသးဒီးယၤလီၤ. ဟဲန့ၣ်မး, တဘၣ်လိၣ်နဃ့ဝံသးစူၤယၤဒီး တဘၣ်လိၣ်နနၢၤတၢ်ယၤတဂ့ၤ. အၢယၤဒီး အၢယၤဒီး, ဆီဃံတလိၣ်မးန့ၣ် ယဒုးအီၣ်နၤတကဲဘၣ်. အဃိသတးန့ၣ် နအဲၣ်ဒိးတိၤလီၤသးဒီးယၤဖဲလဲၣ်တနံၤလဲၣ်. သ့လီၤ, ထီဘိန့ၣ်ယၤန့ၣ် ယအိၣ်ကတီၤသးလီၤ. ကွၢ်ဖဲနကဘၣ်သးထံၣ်လီၤသးဒီးယၤအဆၢကတီၢ်, ကွၢ်ဖဲနဘၣ်သးဟဲအဆၢကတီၢ်န့ၣ် နဟဲသ့လီၤ. ဖဲန့ၣ်နီၤ ပှၤတဂၤအံၤဃၣ်ဒူၣ်ချၢအသးဒီးပီၤသဲးဒီး ဟးထီၣ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် ကလံၤဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဟဲအူထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးနီၤ လၢအကပိာ်ကပၤန့ၣ် နီၢ်ဖိသ့ၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ ခီဖျိလၢဘၣ်ဒီးကလံၤအဃိသတးဒီး ဟိးဝးထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် အဝဲဟးဃုက့ၤဝဲဒၣ်ဖါတံၢ်တဂၤအံၤန့ၣ်သ့ၣ်န့ၣ် အဝဲတထံၣ်လၢၤဘၣ်. ဖါတံၢ်တဂၤအံၤဟးထီၣ်လၢအမဲာ်ညါမးတယံာ်ဒံးဒီး, အခီၣ်ခါကအိၣ်ဖဲအခါ 20 ဒံးလီၤဒီး, လၢစံာ်ပျီပူၤ, နကလဲၤညီလၢစံာ်ပျီနၢၣ်ထံး နကလီၤမၢ်ညီအခါအံၤခါအံၤဒုး ကသ့ဝဲလဲၣ်. ပီၤသဲးသ့ၣ်ညါလံ, တၢ်ဝဲအံၤဒုး တမ့ၢ်တၢ်မုၢ်ဆ့ၣ်မုၢ်ဂီၤဘၣ်. စ့ကစၢ်လၢပျုၤပူၤတကပၤတဂၤအံၤ, လီၤမၢ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးဒီးတၢ်ကဒုတထံၣ်ဃီလၢအမဲာ်ညါန့ၣ်လီၤ. တဘျီဃီဖဲန့ၣ်, တၢ်သီၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ဖြူကလးလၢအကပၤန့ၣ်လီၤ. တုၤဒၣ်လဲာ် ကိးပီၤသဲးလၢအဘူးဒၣ်အသးဒူတဂၤအံၤ, ဂဲၤဆၢထၢၣ်ဖုတကျံဖုတကျဲဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘျီဒုန့ၣ် အဝဲကရီကဒါဟးဃုကွၢ်တၢ်လၢအကပိာ်ကပၤဒီး, အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်အဒ့မ့ၢ်နီၤ, တၢ်ထူၣ်အဒ့လီၤတဲာ်န့ၣ် ဘိးကဘၣ်အီၤညါန့ၣ်လီၤ. လၢအသးပူၤန့ၣ် အဆိကမိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ တၢ်ထူၣ်အဒ့ဝဲအံၤ မ့ၢ်ဘၣ်ယၤနာ်က့သ့ၣ်န့ၣ် တဘိးသူၣ်ဘိးသးဘၣ်ယဲနီၤ. အဃိသတးဒီးအဝဲမိာ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ခိၣ်ဘျီဒုန့ၣ် ဟးကွၢ်တၢ်လၢတၢ်ထူၣ်အကပိာ်ကပၤဒီး, အခိၣ်အဃၢၤဝးဝးန့ၣ်နီၤ, တၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်တယုၢ်တုၤဒီးကလံၤဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဟဲအူထီၣ်ဝဲဒၣ် အိၣ်ဝဲချံပဲကလးန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲနၢ်ဟူထီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးဒီးတၢ်သီၣ်ဖြဲးဖြဲး လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီးတၢ်ဟးသီၣ်ဒီး, တၢ်ဒုကလၤတၢ်သဝံသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ, အိၣ်ပှဲၤဝဲဒၣ်လၢအကပိာ်ကပၤဒီး, အတၢ်စံၣ်ခွဲးခွးစံၣ်လ့ၣ်လိၤဝဲဒၣ်လၢအမဲာ်ညါန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဒုကလၤသူသူသ့ၣ်တဖၣ်အံၤနီၤ, စံၣ်ဝ့ၢ်ဝီၤဝဲဒၣ်လၢ ပီၤသဲးအကပိာ်ကပၤဒီး, ပီၤသဲးအီၤဒုန့ၣ်, ဟးထီၣ်ကွံာ်, တဘၣ်လိၣ်ဟဲမၤဘှဲယၤနီတစဲးတဂ့ၤ. အဝဲဝံဝါဝဲဒၣ်ဒီးအစုဒီးနီၤ လူၤတီၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်သဝံတၢ်ဒုကလၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်လီၤ. အါ, အံၤအံၤ, ဆါတၢ်ဒုလဲၣ်. ခီဖျိလၢတၢ်ကိးပသူသီၣ်အဃိသတးဒီး, ကိးပီၤသဲးတဂၤ နီၣ်ထီၣ်သးလၢအတၢ်မံပူၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲဃၣ်ဃီၤအသးဒီး, အဝဲကွၢ်ထံဝဲဒၣ် အမါတဂၤအံၤ, အမါမၢ်လၢ်တဂၤအံၤ နီၣ်ထီၣ်အသးဒီး, ထိၣ်ဟူးထိၣ်ဂဲၤဝဲဒၣ်အဖံဘၣ်ခိၣ်ဒီး တၢ်ကိးဂဲၤဆၢထၢၣ်အီၤန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်မး ကိးပိာ်သဲၣ်သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢ တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤ ယမံမီၢ်လီၤမုၢ်. ကိးပိာ်သဲၣ်တဂၤဖဲအတချုးမံဘၣ်ခါန့ၣ် အဝဲအီပာ်ဝဲဒၣ်သံးအဃိသတးဒီး, အခါအံၤ အကိာ်ယူၢ်ဘိ ထးခိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ဃ့ထီဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဝၤ, ဝၤပိာ်သဲၣ်ဧၢ, မ့ၢ်နမံမီၢ်က့ၢ်မနုၤဒ်လဲၣ်. မ့ၢ်ဟ့ၣ်ဒုးအီၣ်တကဲဘၣ်ဝဲ, ဖဲလဲၣ်ဆၢကတီၢ်လဲၣ်နဟဲသ့ဧါ, နစုန့ၣ်နဟးတဝံတဝါတၢ်န့ၣ် နတီၢ်လီၤတၢ်န့ၣ် ဘိးကဘၣ်ယၤ, ပူၤဖျဲးမးတစဲးဖိလီၤ. ဝၤဧၢ, မ့ၢ်အီၤမံလၢ်. မ့ၢ်ဝဲယၤဝၤဧၢ, တမ့ၢ်ဘၣ် မါမံလၢ်ဧၢ, လၢယတၢ်မံမီၢ်ပူၤန့ၣ်ယါ စံာ်ကစၢ်အဖၢၣ်ပၠးဒီးခိၣ်ဖၢၣ်, ဒီးအကူပၠးဒီးထဲကူဘီဘီ, အသးပှၢ်ဒုး သးပှၢ်ထီၣ်လံ. အတၢ်တဂၤန့ၣ် အဟဲလၢယအိၣ်ဘျီဒုန့ၣ် ဟဲဃ့အီၣ်ယၤမ့ၢ်ဆီဃံဧါ, ဟဲဃ့အီၣ်ယၤသံးဟီဧါ, ယမံမီၢ်ဒၣ်ဝဲန့ၣ်ဒၣ်လီၤ. အီ, အၢဒီးနီၤ ကၠီပိာ်သဲၣ်ဧၢ, တဘျီညါအံၤ ပကိးဘုမ့ၢ်ဝံၤ ပဆါဘုမ့ၢ်ဝံၤန့ၣ်ဧါ, ပဘုဟးထီၣ်မ့ၢ်ဝံၤဘျီဒုန့ၣ်, ပမ့ၢ်ဖီအီၣ်တ့ၤအီၣ်တၢ်န့ၣ် ပဒုးအီၣ်ဃုာ်ဒီးစံာ်ကစၢ်ယၤ. နတဲမနုၤဒ်လဲၣ်မံလၢ်, တဘၣ်လိၣ်ဒုးအီၣ်တၢ်နီတစဲးဘၣ်, ညီနုၢ်. အမ့ၢ်ဘၣ်သးအီၣ်န့ၣ် ဘၣ်မၤတၢ်ဒ်သိးဒီးပှၤဃၣ်ဃၢၤသၢ. ပှၤလၢတမၤတၢ်မၤက့ၢ်ဘၣ် အဲၣ်ဒိးအီၣ်ဆီၣ်နၢ်ကၢန့ၣ်ဒုး, ယဒုးအီၣ်တကဲဘၣ်ယၤဒုး. တမ့ၢ်ဘၣ် ဝၤပိာ်သဲၣ်ဧၢ, တၢ်န့ၣ်တၢ်ဝံတၢ်ကလၤ, တၢ်န့ၣ်နနၢ်ပဝၢ်, တၢ်န့ၣ်အကဲတဲပြဲၢ်ဒီး, နကမၢလၢအလဲၤဖံးတၢ်မၤတၢ်ဒီးပှၤဒ်သိးသိးကသ့ကၢ်လဲၣ်. နၤတဂၤယၤ ယမ့ၢ်တဲနၤတၢ်န့ၣ် တဲဘၣ်တၢ်ဒီးနၤ ဝၢ်လီၤဘၣ်နနၢ်ကုပူၤဖးကီညါ. နၤအံၤ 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 နၤအံၤတဘျီထိလီၤနၤအံၤ. ဘၣ်လံ ဘၣ်လံ နၤအံၤ ယတဲဃုာ်ဒၣ်တၢ်နၤတမုာ်လၢၤဘၣ်, ယကမံလီၤ. မၢ်လၢ်တဂၤ တဲအဝၤတန့ၢ်လၢၤဘၣ် လီၢ်ခံကတၢၢ်ဘျီဒုန့ၣ်, ဃၣ်ဒူးချၢသးဒီးအဝၤဒီး က့ၤမံနီၤက့ၤဝဲဒၣ်လၢအခိၣ်တခၢၣ်အလိၤန့ၣ်လီၤ. အဝဲမ့ၢ်စဲးတဲနာ်က့ၤသ့ၣ်န့ၣ် တလီၤဆီဒၣ်နီတမံၤဘၣ်. အဝၤပိာ်သဲၣ်အခိၣ်ကိၤထဲလဲၣ်ညါလဲၣ်န့ၣ်, အမါမၢ်လၢ်သ့ၣ်ညါဂ့ၤကတၢၢ်လီၤတမ့ၢ်ဧါ. အဝဲအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဧရာဝတီတိုင်း လၢ မြောင်းမြမြို့နယ် ဒီးလၢသဝီတဖျၢၣ်အပူၤန့ၣ်လီၤ. မံလၢ်ဒီးပိာ်သဲၣ်အံၤ အဖိအိၣ်ဝဲဒၣ် ပိာ်ခွါအသးနံၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ် 8 နံၣ်တဂၤဒီး ပိာ်မုၣ်အသးနံၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ် 5 နံၣ်တဂၤန့ၣ်လီၤ. အဖိအိၣ်ဝဲဒၣ်ပိာ်မုၣ်ပိာ်ခွါခံဂၤန့ၣ်လီၤ. အတၢ်ဖံးတၢ်မၤအခိၣ်သ့ၣ်ဟီဒုန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်မၤအီၣ်စ့ၤန့ၣ်လီၤ. တနံၣ်ညါအံၤ ခီဖျိလၢကိးပိာ်သဲၣ်တဂၤ အန့ၢ်ဝဲဒၣ်အမှံၣ်လၢအဖုအဖံအမိၢ်ပၢ်သ့ၣ်အိၣ်အဃိသတးဒီး အဝဲပှ့ၤလဲၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်စ့ၤတက့ၢ်န့ၣ်လီၤ. စ့ၤဝဲအံၤဟီဒုန့ၣ် တအိၣ်ဘူးဒီးပှၤစ့ၤလၢသဝီအနၢၣ်ထံးလၢသဝီကပိာ်ကပၤဘၣ်နီၤ, အိၣ်ဝဲဒၣ်ယံၤဒီးသဝီဒီး ယံၤဝဲဒၣ်ဒီးပှၤစ့ၤအဃၣ်ဃၢၤန့ၣ်လီၤ. စ့ၤဟီၣ်ခိၣ်လၢအဝဲပှ့ၤဝဲဒၣ်အခါအံၤန့ၣ်နီၤ, လၢညါန့ၣ် ပှၤတဲဝဲဒၣ်တၢ်လီၢ်ဝဲအံၤန့ၣ် တၢ်လီၢ်ဆူၣ် တၢ်လီၢ်ကိၤ, ဘျီဒုန့ၣ် ပှၤမ့ၢ်မၤအီၤန့ၣ် ဘၣ်ဒိဂ့ၤပှၤနီၢ်ကစၢ်ဝဲ စံးဘီယ့ၣ်ဟးဂီၤ, အၢ တၢ်ကတိၤတၢ်သီၣ်တၢ်သဲသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် အဝဲနၢ်ဟူဖးယံာ်လံ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ် ခီဖျိလၢကိးပိာ်သဲၣ်န့ၣ် အပျံၤတၢ်တသ့ဘၣ်, တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢအအိၣ်နီၢ်ကီၢ်ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် အဝဲတခဲဘၣ်မ့ၢ်နီၤ, အဝဲမ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢတပျံၤတၢ်ဘၣ်. အဃိသတးဒီးအခါအံၤန့ၣ်နီၤ, တုၤဒၣ်လဲာ်လၢတၢ်ဟဲတဲသကိးတၢ်ဒီးအီၤ, တၢ်ဟဲဃ့အီၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ်နီၤ ကိးပိာ်သဲၣ်န့ၣ် လ့ၤတက့ၤတတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်. ဘၣ်တနံၤ ကိးပိာ်သဲၣ်တဂၤ ဒိးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးခီၣ်ဖံးမီဒီး ကလဲၤလီၤဝဲဒၣ်လၢစ့ၤပူၤန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် တၢ်ထူၣ်အဒ့တဒ့အံၤန့ၣ်နီၤ လီၤတဲာ်ဝဲဒၣ်ဒီး ဘိးကဘၣ်ကိးပိာ်သဲၣ်ညါန့ၣ်လီၤ. ဒီးကိးပိာ်သဲၣ်ကွၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်ထူၣ်တၢ်အဒ့လၢအလီၤတဲာ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီး အဝဲမံမီၢ်တၢ်အိၣ်တနၤအသိးန့ၣ်လီၤ. တၢ်အဒ့တဒ့လီၤတဲာ်ဖဲတၢ်လီၢ်တလီၢ်န့ၣ်နီၤ လီၤဂာ်လိာ်သးလၢအတၢ်မံမီၢ်ပူၤခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးကိးပိာ်သဲၣ်တဂၤ အဝဲနီၣ်ထီၣ်က့ၤအတၢ်မံမီၢ်လၢဖၢမနၤဘျီဒုန့ၣ်နီၤ တၢ်ဘၣ်အသးတအဲၣ်မုာ်အဲၣ်မုာ်ဒိၣ်ဒိၣ်လၢၤဘၣ်. မ့မ့ၢ်ပှၤလၢအတၢ်ဒုၣ်တၢ်ထုအါဒု တၢ်ဝဲအံၤန့ၣ် အကဲဝဲဒၣ်နမိတ်မ့ၢ်နီၤ, တၢ်ဒုးသ့ၣ်ညါအီၤတခါလၢခီပညီန့ၣ် တၢ်တဂ့ၤတၢ်တဝါဘၣ်ယၤဒီးနီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ မ့မ့ၢ်လၢပိာ်သဲၣ်ဟီဒုန့ၣ် တၢ်မံမီၢ်န့ၣ် ပာ်ဝဲဒၣ်ဒ်သိးဒီးတၢ်မံမီၢ်န့ၣ်လီၤ. ထုးထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢအတၢ်ဆိကမိၣ်အပူၤဒီး အဝဲတခဲတၢ်ဂ့ၢ်အဝဲအံၤနီတစဲးဘၣ်. ဖဲန့ၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် ပၢ်ဧၢ, ပၢ်, တ့န့ၢ်ယၤလ့ၣ်ဒီး တၢ်အဒ့တခါအံၤမ့ၢ်ပၢ်. အီ, ဖိမုၣ်, နီၣ်ထီၣ်သးလံဧါ. အခါအံၤပၢ်တ့တချုးဒံးဘၣ်, ပၢ်ကလဲၤလီၤလၢစ့ၤပူၤ, ပၢ်မ့ၢ်ဟးက့ၤမး ပၢ်ကတ့န့ၢ်နၤလ့ၣ်နီၤ ဖိမုၣ်နီၤနီၤ. မ့ၢ်ကၢ်န့ၣ်ပၢ်ဧၢ, ယကလဲၤပိာ်နခံလၢစ့ၤပူၤက့ၤ. အါ, လဲၤတဂ့ၤဖိမုၣ်ဧၢ, လၢစ့ၤပူၤန့ၣ်ဧါ, အိၣ်ဒီးတလံၤ အိၣ်ဒီးထီကလဲာ်သ့ၣ်, ခဲကီးန့ၣ်ကအ့ၣ်နၤ, နတပျံၤဧါဖိမုၣ်. ဖိမုၣ်, ဖိမုၣ်သံၣ်သံၣ်, ဟဲက့ၤ ဟဲက့ၤလၢမိၢ်အိၣ်လံ. နပၢ်ကလဲၤလၢစ့ၤပူၤ နပၢ်ကလဲၤမၤတၢ်မၤညါ ဒီးကပ့ၤသ့ၣ်မနုၤသ့ၣ် နတဘၣ်လဲၤဘၣ် ဟဲက့ၤလံ. ကိးပိာ်သဲၣ်အမါ မၢ်လၢ်တဂၤ အိၣ်လၢဟံၣ်လီၢ်ခံ ဟဲစံၣ်ထီၣ်လၢဟံၣ်မဲာ်ညါဒီး တြီဝဲဒၣ်အဖိဒီး ဖီၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်စုဒီး က့ၤကိးဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်ပူၤန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအဖိမုၣ်သံၣ်သံၣ်ဟီဒုန့ၣ် လၢတၢ်မဲာ်တမုာ်နါတမုာ်အပူၤ ဘၣ်က့ၤထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်ပူၤဒီးအမိၢ်န့ၣ်လီၤ. ကိးပိာ်သဲၣ်တဂၤမၤတၢ်မၤလၢစ့ၤပူၤတခီခီဒီး အသးပှံၢ်ထီၣ်တၢ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ်နီၤ အတၢ်မံမီၢ်အဂ့ၢ်အကျိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲဆိကမိၣ်ထီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်တလီၢ်လီၢ်န့ၣ်လီၤ. မၤတၢ်မၤတခီခီ ဆိကမိၣ်တၢ်တခီခီဒီး တုၤလီၤဝဲဒၣ်လၢမုၢ်ထူၣ်အဆၢကတီၢ်လံ. ကိးပီၤသဲၣ်တဂၤယံာ်ယံာ် အဝဲသးပှံၢ်ထီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် စ့ကစၢ်လၢအတၢ်မံမီၢ်ပူၤန့ၣ်ယါဒီးနီၤ ပှံၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်စ့ကစၢ်တဂၤအံၤဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ် အဝဲတကျးထီၣ်ဝဲဒၣ်ထးခိၣ်သီၣ်ကလာ်ဒီးနီၤ ဂုၢ်တဘိစံၣ်တဲာ်ဝဲဒၣ်လၢအခီၣ်မဲာ်ညါန့ၣ်လီၤ. ကိးပီၤသဲၣ် အဟးက့ၤတုၤလၢဟံၣ်ဘျီဒုန့ၣ်နီၤ အမါခွဲးလီၤပာ်န့ၢ်အီၤမ့ၤဖိထံဖိကသူဖိလၢစပွဲခိၣ်လိာ်ဝံၤလံ. တနံၤညါအံၤ နဟးက့ၤစဲၤခံရၤလဲၣ်ဝၤဧၢ, ဟးက့ၤ ဟးက့ၤ ဟဲက့ၤထီၣ်အီၣ်မ့ၤလံ. ဝၤပီၤသဲၣ်ဧၢ, တနံၤညါအံၤ ယကဘၣ်လဲၤဆှၢန့ၢ်နဖိခွါမ့ၤကၠံလၢကၠိအဃိသတးန့ၣ် ယအီၣ်ဆိပာ်စၢၤမ့ၤလံ. အီ, တဘၣ်နီတမံၤဘၣ်. မ့ၢ်ကၢ်န့ၣ်ဝၤဧၢ, ယကလဲၤဆှၢန့ၢ်နဖိခွါမ့ၤဒၢလီၤနီၤ. မုၢ်ထူၣ်ထီၣ်ကၠိပျၢ်ခဲကီးန့ၣ် ကစဲၤခံဘၣ်ဖုးဒီး. မိၢ်ဧၢ, ယလဲၤပိာ်နခံလၢၤဘၣ်နီၤ. ယကအိၣ်တီၢ်အီၣ်မ့ၤဒီးပၢ်ပၢ်လီၤနီၤမိၢ်နီၤ. ယၤဒီးဖိမုၣ်ဧၢ, လဲၤပိာ်မိၢ်ခံတဂ့ၤ, တၢ်ကိၢ်ရၤမး. ဖဲလဲၣ်ဖိမုၣ်, ဟဲ, ဟဲလၢပၢ်အိၣ်, ပၢ်ပၢ်ကဒုးသံးဒီးမ့ၤတထံၣ်ဧဲ. မါလၢ်ဟီဒုန့ၣ် ဖီၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်မ့ၤဒၢတဖျၢၣ်ဒီး လဲၤဆှၢန့ၢ်ဝဲဒၣ်အဖိခွါမ့ၤဒၢန့ၣ်လီၤ. ကၠိၤဆၢကတီၢ်ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ်နီၤ, ဖိသၣ်အသးနံၣ်မ့ၢ်အိၣ် 6 နံၣ် 7 နံၣ်မးဒီး ပှၤစးထီၣ်ပာ်ကၠိန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးအဖိမုၣ်သံၣ်သံၣ်န့ၣ်နီၤ အသးနံၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ် 5 နံၣ်လံဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် တအိၣ်ဘၣ်ကၠိဒ်သိးဒီးအကၠီဒံးဘၣ်နီၤ. ကိးပီၤသဲၣ်တဂၤ ယါထီၣ်ဝဲဒၣ်ကွါဒီး ဖျးလီၤဝဲဒၣ်သ့ၣ်မုၣ်လၢလၢလၢဖျးန့ၣ်လီၤ. သ့ၣ်မုၣ်သဲၣ်ဖးဝဲဒၣ်ခံခီတထံၣ်ဃီဒီး မ့မ့ၢ်လၢကိးပီၤသဲၣ်အချၢလိာ်ဟီဒုန့ၣ် ကပၢၤကၠီၣ်ဝဲဒၣ်ဒီတဂၤန့ၣ်လီၤ. တတီၤညါအံၤန့ၣ် ကိးပီၣ်သဲၣ်အတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤ အတၢ်အိၣ်ထီၣ်အိၣ်လီၤသ့ၣ်တဖၣ် လီၤဆီဒိၣ်မး, အတၢ်တဲအီၤဒီးတအါဒ်သိးဒီးအပူၤကွံာ်လၢၤဘၣ်. တၢ်တဲနံၤတဲအ့ဒီးဖိဒီးမါသ့ၣ်အီၤဒီးတအိၣ်လၢၤဘၣ်. တဘျီတခီၣ်အဝဲအိၣ်ဂၢၢ်တပၢၢ်ဒီး အိၣ်ဟ့ယိာ်မုာ်ယုၢ်ကလာ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး အမါမၢ်လၢ်ဟီဒုန့ၣ်နီၤ ကွၢ်ဝဲဒၣ်အဝၤကိးပီၣ်သဲၣ်အတၢ်အိၣ်သးသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဒီး ကၠီၣ်ထံအသးန့ၣ်လီၤ. အဝၤတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤတၢ်အိၣ်သးသ့ၣ်တဖၣ်အံၤ ခီပညီန့ၣ် လီၤဆီဒိၣ်မ့ၢ်ဒံးဒီး အပူၤကွံာ်လၢညါဒံးအဃိသတးဒီးနီၤ မၢ်လၢ်တဂၤ အဝၤတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤတၢ်အိၣ်သး တၢ်ကဲထီၣ်သးဒီးအဝၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤ ကဲထီၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်သးတံာ်တာ် တၢ်သူၣ်ဖှီၣ်သးဖှီၣ်လၢအဂီၢ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဝၤပီၣ်သဲၣ်, အိၣ်ဘှံးအိၣ်သါဝဲက့မးဝၤဧၢ, နမၤတၢ်မၤအံၤဧါ, ယကွၢ်န့ၣ် နတအိၣ်ဘှံးအိၣ်သါဘၣ်. နဃုန့ၢ်ဝဲကျိၣ်ဖိစ့ဖိဒီး ယၢလၢပကသူအီၤအဂီၢ်လံမး. တမ့ၢ်ဘၣ်မါဧၢ, တချုးလၢပဘုဟးထီၣ်ဒံးဘၣ်အဆၢကတီၢ်အံၤ, ပမ့ၢ်လဲၤဆါဘၣ်သ့ၣ်မုၣ်လၢချံပူၤနီတချံန့ၣ်, ပကန့ၢ်စ့ပိၢ်စ့မိၢ်က့ၤတမ့ၢ်ဧါ. ဘျီဒုန့ၣ် တၢ်ကိၢ်ခါကၠိပျၢ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဧါ, ယအဲၣ်ဒိးဒုးထီၣ်ယဖိတပှဲၤ, မ့မ့ၢ်လၢယဖိမုၣ်ဟီဒုန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးမၤန့ၢ်အီၤနၢ်ဒံးဖိတခိၣ်က့ၤ. ဝၤဧၢ, တၢ်မ့ၢ်သးယကွၢ်နၤန့ၣ် ယသးကညီၤဘၣ်နၤအဃိသတးန့ၣ် ယတဲနၤဒၣ်လီၤ. တကၠိဖိန့ၣ် နဖိခွါအကၠိကပျၢ်လီၤ. နၤနာ်ဂ့ၤသ့ၣ် နမ့ၢ်ကအီၣ်မ့ၤဒီးပှၤဒ်သိးသိးန့ၣ်, အိၣ်ဘှံးဟီ, ပာ်ပတုာ်အံၤနတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဟီ, နီၤ. မဲာ်လၢဧၢ, ယဖျးသ့ၣ်မုၣ်တကျီၢ်အံၤမ့ၢ်ဝံၤန့ၣ် ယကဟဲက့ၤလီၤ, တယံာ်ဘၣ်နီၤ. မိၢ်ဧၢ, လၢန့ၣ်ကၠီဟးက့ၤလံ. ခီဖျိလၢအဖိမုၣ်ဆံးတဂၤတဲထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်အဃိသတးဒီး, အမိၢ်ဒီးပၢ်ခံဂၤကွၢ်ကၠိဃီၤတၢ်လၢဟံၣ်မဲာ်ညါဒီး ထံၣ်ဝဲဒၣ်အဖိခွါအဒိၣ်တဂၤအံၤ ဟးက့ၤစံၣ်ဝဲဒၣ်လၢအဝဲသ့ၣ်အိၣ်လၢအချ့န့ၣ်လီၤ. ပၢ်ဧၢ, နဖျးသ့ၣ်မုၣ်ဧါ, ယကဖျးစၢၤနၤက့ၤ. ယဖိခွါဧၢ, နနီၢ်ဆံးဒံး, လၢခံန့ၣ် နကမၤစၢၤဘၣ်ပၢ်ပၢ်လီၤ. အခါအံၤဟီဒုန့ၣ် အိၣ်ဘှံးလီၤဒၣ်နကပၢၤ, ဘျီဒုန့ၣ် အီၣ်လုၢ်ဝဲနထံ, အီၣ်လုၢ်ထံမ့ၢ်ဝံၤန့ၣ် ပဝဲဒၣ်ပဟံၣ်ဖိဃီဖိ ပကအီၣ်မ့ၤနီၤဖိခွါနီၤ. အဖိတဂၤအံၤနီၤ ဆ့ၣ်နီၤအိၣ်ခိးအပၢ်တခီခီဒီး ကွၢ်ဝဲဒၣ်အပၢ်ဖျးသ့ၣ်မုၣ်န့ၣ်လီၤ. ပၢ်ဧၢ, နတဲလၢယကၠိဖးဒိၣ်မ့ၢ်ပျၢ်န့ၣ် နကဒုးထီၣ်ယၤတပှဲၤမ့ၢ်ဧါ. မ့ၢ်ဝဲယၤဖိခွါ, နသးန့ၢ်အီၤဒီးတုၤလံအဃိသတးန့ၣ် နကၤတၢ်ဘီန့ၢ်လံ. မ့ၢ်အီၤပၢ်, မ့ၢ်ကၢ်န့ၣ်နၤမးပၢ်. ပၢ်နာ်အံၤသ့ၣ် ပပၢ်ကကၤထီၣ်တၢ်ဘီ ပပၢ်ကထီၣ်နဲၣ်က့ၤယၤဒီးဖိခွါ. ပဒီဖိပၢ်ခံဂၤ ပဝၢ်လီၤလၢတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါ သးသနၢ်အဘီပူၤဘျီဒုဒီး ပကဟံးန့ၢ်တၢ်ဘူၣ်ယၤဒီးဖိခွါ. မ့ၢ်အီၤပၢ်ပၢ်, ဟဲ အဝဲန့ၣ်မးယပၢ်ပၢ်. ကိးပီၣ်သဲၣ်တဂၤကွၢ်ဝဲဒၣ်အဖိခွါသးခုဒီး အဖိခွါစံၣ်ဒီး ဖုတကျံၢ်ဖုတကျဲၢ်အံၤန့ၣ်နီၤ ကဲထီၣ်တၢ်သူၣ်မံသးမုာ်လၢအဂီၢ်ဒိၣ်မးဒီး နံၤကမှံထီၣ်ဝဲဒၣ်တထံၣ်ဖိန့ၣ်လီၤ. တတီၤညါအံၤ တၢ်လၢကိးပီၣ်သဲၣ်တဂၤအံၤ အတနံၤလၢၤဘၣ်ဖးယံာ်လံ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့အခါအံၤန့ၣ် အဝဲနံၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တထံၣ်အဃိသတးဒီး အမါမၢ်လၢ်တဂၤအိၣ်လၢဟံၣ်ပူၤဒီး ထံၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤဒီး အသးခုဝဲဒၣ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်လၢလါပှဲၤအနၤန့ၣ်လီၤ. လါဖိအတၢ်ကပီၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤ လီၤဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢစံာ်ပျီပူၤဒီး နကွၢ်အီၤဒီး မုာ်ခုၣ်ဘၣ်နသးဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်တုၤဃီၤဝဲဒၣ်လၢဃီၤလါတလါန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ကကိးဘုဒီး အဘုသ့ၣ်တဖၣ်ကဟးထီၣ်န့ၣ်လီၤ. ကိးဘု ဂ့ၤဘု ဆါဘုမ့ၢ်ဝံၤဘျီဒုန့ၣ်နီၤ ပှၤလၢအမၤအီၣ်ဖံးအီၣ်မၤအီၣ်စ့ၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ကန့ၢ်ဘၣ်အတၢ်အိၣ်ဘှံးအိၣ်သါလီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ် မူခိၣ်မ့ၢ်စူၤလီၤကဒါအံၤမးဒီး အဝဲသ့ၣ်ဘၣ်စးထီၣ်လီၤတၢ်မၤတမ့ၢ်ဧါ. တနံၣ်ညါအံၤ ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်မၤအီၣ်စ့ၤအံၤန့ၣ် အဘုဂ့ၤမးနီၤ အဃိသတးဒီးပှၤမၤအီၣ်စ့ၤဖိကိးဒံကိးဂၤဒဲးန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ခုသးခုဒီး ပှဲၤဒီးတၢ်မုၢ်လၢ်တၢ်တိာ်ပာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ မ့မ့ၢ်လၢကိးပီၤသဲၣ်ဟီဒုန့ၣ်နီၤ အိၣ်ဝဲဒၣ်မုာ်ယုၢ်ဟ့ယုၢ်ဒီး တနံၤတအ့နီတစဲးဘၣ်ဒီး ဆ့ၣ်နီၤဝဲဒၣ်လၢ အစ့ၤဒဲပူၤန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအပူၤကွံာ်လါမ့ၢ်ပှဲၤအဆၢကတီၢ်ဒ်အံၤန့ၣ်နီၤ ပီၤသဲၣ်တဂၤ ဆ့ၣ်နီၤတဲယုာ်ဝဲဒၣ်အဖိပူနီၤ အဖိမုၣ်ဖိခွါပူဘျီဒုန့ၣ် မ့ၢ်ပၢ်တဂၤလၢအဲၣ်အဖိမုၣ်ဖိခွါ ဒီးဟ့ၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်ဒီးအဖိမုၣ်ဖိခွါအါမးန့ၣ်လီၤနီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့အခါအံၤလီၤဂာ်ဒ်သိးဒီးပၢ်လၢအဲၣ်ဒံးအဖိ ပၢ်လၢတဲယုာ်အဖိပူတဂၤအံၤ လီၤမၢ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်အသိးန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအမါမၢလၢ်ဟီဒုန့ၣ် ကိးန့ၢ်ဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်ဖိခွါလီၤဒုန့ၣ် လဲၤဆ့ၣ်နီၤဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်မဲာ်ညါတၢ်ဆ့ၣ်နီၤအလီၢ်န့ၣ်လီၤ. မၢလၢ်ဟီဒုဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ မ့ၢ်အဝၤန့ၣ် မ့ၢ်ကဟဲက့ၤဧါ ကဟဲက့ၤဧါယၤဒီးနီၤ ခိးကွၢ်လၢ်လီၤဝဲဒၣ်လဲၤလိၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့အဝၤန့ၣ် အိၣ်လၢဒဲပူၤတစံၣ်လီၤနီတစဲးဘၣ်. လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီးဟီၣ်ခိၣ်တဘ့ၣ်အံၤချၢန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ထဲအီၤတဂၤအသိးန့ၣ်လီၤ. တတီၤညါအံၤနီၤ ကိးပီၤသဲၣ်တဂၤအတၢ်အိၣ်သးလီၤဆီဒိၣ်ထီၣ်မးဒိၣ်ထီၣ်န့ၣ်လီၤ. တဘျီတခီၣ်န့ၣ် ကွၢ်ဟ့ကွၢ်လါဝဲဒၣ်အဖိအမါဒီးအမဲာ်ချံဂီၤအူသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီးနီၤ မ့မ့ၢ်လၢအမါဟီဒုန့ၣ်နီၤ ထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်အဝၤတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤတၢ်ဆီတလဲသ့ၣ်တဖၣ်အံၤအဃိသတးဒီး အပျံၤဘၣ်ဝဲဒၣ်အဝၤဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. အလီၤပျံၤဒိၣ်မ့ၢ်အံၤဒံးတခါဒံးဟီဒုန့ၣ်နီၤ ဖဲလၢအမ့ၢ်မံဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ ဟးတဲတမှံတၢ်သီၣ်ညါဝးဝးဒီး ဟးတမှံဟးကၠီၤကျီၤဝဲဒၣ်သ့စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအမါမၢလၢ်ဟီဒုန့ၣ် ကွၢ်ဝဲဒၣ်အဝၤအံၤလီၤဂာ်ဒ်သိးဒီး တၢ်နုာ်လီၤပူတၢ်ထီၣ်ဒီးတခါခါန့ၣ်လီၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်နီၤ မၢလၢ်န့ၣ် မၢဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်ဖိခွါက့ၤနုာ်လီၤလၢဒဲပူၤဒီးနီၤ ဆီးဝဲဒၣ်ကဒံကဒါဒီး မၢမံပာ်စၢၤဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တတီၤညါအံၤ မၢလၢ်တဂၤ ဟ့ၣ်တၢ်ဆၢကတီၢ်အါထီၣ်လၢတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါတကပၤန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢမုၢ်နၤခီဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ မၢလၢ်န့ၣ် နၤဖဲနၤဘျီဒုန့ၣ်နီၤ ဘါလီၤမ့ၤတၢၢ်ခိၣ်သ့ၣ် တုၤကဖၣ်သၣ်ကမီၤတၢ်သ့ၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. အခါအံၤနာ်က့ၤသ့ၣ်န့ၣ် မၢလၢ်တဂၤ အဖိမံလံဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ တနုာ်လီၤမံဒံးဘၣ်. ဒွဲၣ်ကပီၤထီၣ်ဝဲဒၣ်မ့ၤတၢၢ်ခိၣ်မ့ၣ်အူပနဲဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ဘါလီၤဝဲဒၣ်ဖယါန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ မၢလၢ်န့ၣ် သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်လၢအဝၤတဂၤအံၤနီၤ အမ့ၢ်ဘါလီၤဖယါ အမ့ၢ်နၤဖဲနၤသ့ၣ်န့ၣ် အဝၤန့ၣ် လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီး တဘၣ်သးဝဲဒၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. မၢလၢ်တဂၤ ပျံၤဘၣ်ဝဲဒၣ်အဝၤတၢ်အိၣ်သးတခါအံၤန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤဃိလဲၣ် အဝဲကဲမိၢ်တဂၤဒီး အဝၤဒီးအီၤဒီး အဝဲဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဝဲဒၣ်အဆိကတၢၢ်လီၤတမ့ၢ်ဧါ. တၢ်မ့ၢ်ကဲထီၣ်သးတမံၤတမံၤတမံၤလၢ်လၢ်အီၤဒီး အဝဲသ့ၣ်အစ့ၤဒီးသဝီန့ၣ် အဘၢၣ်စၢၤယံၤမးအဃိသတးဒီး နကဟးထီၣ်က့ၤလီၤတညီက့ၢ်ဘၣ်. မၢလၢ်, နဒွဲၣ်ထီၣ်ပနဲန့ၣ်ဧါ, ကွၢ်ဒွဲၣ်ကွၢ်ဒွဲၣ်ယံၤ, ခဲကိးမ့ၤတၢၢ်ခိၣ် ကကဲထီၣ်ဖးဆါဒီး. ဝၤပီၤသဲၣ်ဧၢ, ယဒွဲၣ်ပနဲနၤဂ့ၤသ့ၣ်န့ၣ် ယဒွဲၣ်အီၤလၢ ထးဖီခိၣ်လၢတၢ်ခိၣ်ပ့ၤလၢအကဲထးဖီခိၣ်လီၤမး. ဝၤဧၢ, တတီၤညါအံၤ ယတထံၣ်နဘါလီၤဖယါသ့ၣ်လၢၤလဲၣ်. တမ့ၢ်ဘၣ်, ယဘၣ်မၤတၢ်ယလီၤဘှံးလီၤတီၤအဃိသတးန့ၣ် ယဘါဖယါသ့ၣ်မးတကဲလၢၤဘၣ်. နဘါဒီးနဃ့န့ၢ်တၢ်လၢယကွၢ်ဝံၤလီၤတမ့ၢ်ဧါ. ကိးပီၤသဲၣ် တဲဝဲဒၣ်အမါဒ်န့ၣ်ဝံၤဘျီဒုဒီး က့ၤနုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢလီၢ်မံပူၤန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢမၢလၢ်ဟီဒုန့ၣ် ဘါလီၤဝဲဒၣ်ဖယါဝံၤ အမျၢ်ဝံၤဒိဒီဒၢလွဲဝံၤဘျီဒုန့ၣ် အဟးက့ၤနုာ်လီၤလၢ လီၢ်မံပူၤပ့ၢ်ပီၤပူၤန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢကိးသဲၣ်ဟီဒုန့ၣ် မၤတကွၢ်ဘူးဝဲဒၣ်အမါမၢလၢ်ဘၣ်ဒီး ဃၣ်ဒူချၢအသးဒီးအမါမၢလၢ်လၢန့ၣ်တကပၤန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအဖိမုၣ်ဖိခွါခံဂၤအံၤဟီဒုန့ၣ် မံကမၣ်ပာ်စၢၤအသးလံ. ဖဲန့ၣ် မၢလၢ်တဂၤအိၣ်လၢပ့ၢ်ပီၤပူၤဒီး အူလီၤပ့ၤကၠိဝဲဒၣ်ပနဲအဃိသတးဒီးနီၤ အဝဲသ့ၣ်ဒဲဒီတဖျၢၣ်ညါန့ၣ် ခံးလီၤဝဲဒၣ်တထံဃီဒီး တၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ဘှ့ၣ်ပြံကလးန့ၣ်လီၤ. ဖဲလၢဖးဖီမုၢ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် မၢလၢ်တဂၤ နီၣ်ထီၣ်အသးန့ၣ်လီၤ. မၢလၢ်ပ့ၤဃာ်ဝဲဒၣ်ပဲတြီအံၤ ဟိဝဲဒၣ်တစဲးဖိအဃိသတးဒီးနီၤ ခီဖျိလၢဘၣ်ပၠးလၢလါပှဲၤအနၤက့အဃိသတးဒီး လါအတၢ်ကပီၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်နီၤ ဟဲနုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢပဲတြီအဃိဒီးအပူၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးလၢဟံၣ်ဒူၣ်ကပၤသ့ၣ် လါတၢ်ကပီၤသ့ၣ်ဟဲနုာ် လၢတၢ်ပူၤအိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လါတၢ်ကပီၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤ ဟဲနုာ်ပှဲၤဝဲဒၣ်လၢအဟံၣ်ပူၤန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်နီၤ မၢလၢ်န့ၣ် လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီး အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်တခါခါန့ၣ်လီၤ. ပှၤဟဲနုာ်လီၤလၢအဟံၣ်ပူၤတဂၤ, ပှၤတဂၤအံၤန့ၣ်နီၤ ဂဲၤဆၢထၢၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပ့ၢ်ပီၤအကပၤန့ၣ်လီၤ. ပှၤတဂၤအံၤ ဂဲၤဆၢထၢၣ်လၢပ့ၢ်ပီၤကပၤဒီး ကွၢ်ဃီၤတၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဒီး ကွၢ်ထံကွၢ်ဆးဝဲဒၣ်မၢလၢ်န့ၣ်လီၤ. ပှၤတဂၤအံၤ အအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးပ့ၢ်ပိာ်န့ၣ် အဘၢၣ်စၢၤတယံၤဒိၣ်ဒိၣ်ဘၣ်. ပှၤတဂၤအံၤန့ၣ် အတၢ်ကွၢ်ထံကွၢ်ဟ့ကွၢ်လါမၢလၢ်အံၤန့ၣ် လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီးအဝဲကအဲၣ်ဒိးဟဲဝဲနုာ်လၢပ့ၢ်ပိာ်ပူၤအခါအံၤအခါအံၤန့ၣ်လီၤ. မၢလၢ်တဂၤ အပျံၤတၢ်ဒိၣ်ဧါတဒိၣ်ဧါန့ၣ် အညၣ်သ့ၣ်အစုသ့ၣ်အခီၣ်သ့ၣ်တနိးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဒီတဂၤန့ၣ်လီၤ. ခီဖျိလၢအတၢ်ပျံၤတၢ်ဖုးသ့ၣ်တဖၣ်အံၤအဃိသတးဒီး အသူၣ်ချံၣ်လီၤ အသးချံၣ်လီၤဒီး အချၢသ့ၣ်တဖၣ်ချံၣ်လီၤဝဲဒၣ်ခဲလၢာ်န့ၣ်လီၤ. မၢလၢ်န့ၣ်နီၤ တယာ်ဝဲဒၣ်တၢ်ဝဲဒုးတမ့ၢ်တၢ်ဘျၣ်ဘၣ်နီၤ, တမ့ၢ်ပှၤအီၣ်ဟုၣ်တၢ်ဖိဘၣ်. မၢလၢ်န့ၣ် အကၠီၣ်ထီၣ်အမဲာ်, အကၠီၣ်ထီၣ်အမဲာ်နၤအံၤသ့ၣ်န့ၣ် ကၠီၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်တစဲးတစဲးဖိဒီး ကွၢ်ဟုၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤအိၣ်လၢပ့ၢ်ပိာ်ချၢတဂၤအံၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးမၢလၢ်န့ၣ် အဘၣ်ယိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပှၤတဂၤအံၤ ကသ့ၣ်ညါဘၣ်ဖုးလၢအကွၢ်စူၣ်အီၤ, ဒီးပှၤတဂၤအံၤ ကသ့ၣ်ညါဘၣ်ဖုးလၢအနီၣ်ထီၣ်သးလံန့ၣ်လီၤ. အဝဲဘၣ်ယိၣ်ဒၣ်လၢအဖိမုၣ်ဖိခွါဂီၢ်က့ၤ, ဘၣ်ယိၣ်ဒၣ်လၢအဝၤဂီၢ်က့ၤ, အကစၢ်နာ်က့ၤသ့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်အကဘၣ်မၤမနုၤဒုးမၤမနုၤလဲၣ်အီၤဒီး အဝဲတသ့ၣ်ညါလၢၤဘၣ်နီၤ. သ့ၣ်ညါထဲတမံၤလၢအဝဲပျံၤတၢ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဖဲလၢအဝဲကွၢ်ဝဲအံၤဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ, ပှၤလၢပ့ၢ်ပိာ်ချၢတဂၤအံၤ ဟးအူတရံး ဟးဆှၣ်တရံးဝဲဒၣ်အပ့ၢ်ပိာ်အံၤန့ၣ်လီၤ. အခါအံၤ မၢလၢ်တဂၤနီၤ, လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီး အကသါသ့ၣ်မးတအဲၣ်မုာ်အဲၣ်မုာ်လၢၤဘၣ်, ကသါသ့ၣ်မးတဘူၣ်လၢၤဘၣ်, ဒီးလီၤဂာ်ဒ်သိးဒီးအထူၣ်အပျၢ်အစုအခီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒ်သိးဟဲစိၣ်ထီၣ်ဒီးနီၤ, လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီးအဟူးအဂဲၤတန့ၢ်နီတစဲးလၢၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢပှၤဒုးကလၤအိၣ်လၢပ့ၢ်ပိာ်ချၢ ဟးဆှၣ်တရံးပ့ၢ်ပိာ်တဂၤအံၤဟီဒုးန့ၣ်နီၤ, ဆှၣ်တရံးဝဲဒၣ်ပ့ၢ်ပိာ်ဘၣ်ဖၢန့ၣ်လီၤ. ပှၤတဂၤအံၤ အူတရံးနီၤ ဆှၣ်တရံးဝဲဒၣ်ပ့ၢ်ပိာ်အံၤန့ၣ် ပှဲၤထီၣ်တဂီၢ်ဝံၤတဂီၢ် တဂီၢ်ဝံၤတဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. မၢလၢ်တဂၤ ကွၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤတဂၤအံၤဒုး ကဟဲတုၤဒၣ်ဂ့ၤ ကပှဲၤထီၣ်ကဒီးလၢအသီတဂီၢ်ဒီးန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်မၢလၢ်ဟီဒုးန့ၣ်နီၤ, ပျံၤတၢ်ထဲလဲၣ်ညါလဲၣ်ဒုးတဲလၢၤတဂ့ၤ, အကစၢ်သးဖုသီၣ်မးန့ၣ် အကစၢ်နၢ်ဟူက့ၤဒံးန့ၣ်လီၤ. မၢလၢ်အသးဖုသီၣ်အံၤန့ၣ်မးန့ၣ် အဝဲဘၣ်ယိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ တၢ်သူသူလၢပ့ၢ်ပိာ်ချၢတဒုအံၤ ကနၢ်ဟူန့ၣ်လီၤ. မၢလၢ်တဂၤ ကိးပသူအီၤဒီးကိးပသူတန့ၢ်, ဟူးအီၤဒီးဟူးတန့ၢ်, မၢလၢ်တဂၤတနၤညါအံၤဒုး တၢ်ကီတၢ်ခဲဘၣ်အီၤဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. အိၣ်မူနးဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. မၢလၢ်တဂၤဘၣ်ယိၣ်ကဒီးဝဲဒၣ်လၢ လၢတၢ်အိၣ်သးဆၢကတီၢ်ခါအံၤ ယဖိခံဂၤမ့ၢ်နီၣ်ထီၣ်သးဒုးကမၣ်လၢၤကၠီ, မၢလၢ်န့ၣ်နီၤ အဝဲစူၤတီခူသူၣ်ဝဲဒၣ်, ထုကဖၣ်ခူသူၣ်ဝဲဒၣ်လၢအသးပူၤန့ၣ်, ယဖိမုၣ်ဖိခွါသ့ၣ်သုတနီၣ်ထီၣ်သးတဂ့ၤနီၤ. ပှၤသူသူလၢပ့ၢ်ပိာ်ချၢတဂၤအံၤနီၤ ဟးဆှၣ်တရံးဝဲဒၣ်အဝဲသ့ၣ်ပ့ၢ်ပိာ်အံၤန့ၣ် ယံာ်ထီၣ်ဖးယံာ်လံ. မ့ၢ်ပှဲၤနၣ်ရံၣ်ပှဲၤနၣ်ဖီလဲၣ်ဒုး မၢလၢ်တသ့ၣ်ညါလီၤတံၢ်ဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ်, တၢ်သူသူလၢအဆှၣ်တရံးပ့ၢ်ပိာ်တဒုအံၤန့ၣ် ဆှၣ်တရံးဒံးဝဲဒၣ်ပ့ၢ်ပိာ်ဘၣ်ဖၢန့ၣ်လီၤ. မၢလၢ် လၢတၢ်ပျံၤတၢ်ဖုးအပူၤ ဆိကမိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်, ပှၤတဂၤအံၤဒုးဆှၣ်တရံးပ့ၢ်ပိာ်မ့ၢ်ဝံၤ ကဟဲနုာ်လီၤလၢပ့ၢ်ပိာ်ပူၤစ့လဲၣ်, မ့ၢ်ကဟဲနုာ်လီၤလၢပ့ၢ်ပိာ်ပူၤလီၤဧါ. အဝဲဘၣ်ယိၣ်ဒီးလၢ ပ့ၢ်ပိာ်ပျံၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤကတဲာ်ဘၣ်ဖုး. မၢလၢ်န့ၣ် ဆိကမိၣ်ထီၣ်ကဒီးဝဲဒၣ်လၢ ပှၤဒုးကလၤသူသူလၢတၢ်ချၢတဂၤအံၤ အမ့ၢ်ဟဲနုာ်လီၤဘၣ်ဖုးလၢပ့ၢ်ပိာ်ပူၤဒုး, အခါအံၤဒုး, တၢ်အိၣ်သးအခါအံၤဒုး ကွၢ်ဖဲအဝဲကမၤဒုး ယဘၣ်တူၢ်လီၤယၤဒီး, မၢလၢ်န့ၣ် ဆိကမိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်ဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. အထးခိၣ်အီၤဒီးအါထီၣ်ဝဲတန့ၢ်, မ့မ့ၢ်လၢအထူၣ်အပျၢ်ဟီဒုးန့ၣ် လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီးအသံခဲလၢာ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ, လၢအကပၤန့ၣ် လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီး ပ့ၢ်ပိာ်ဟူးထီၣ်တစဲးဖိန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢပှၤဟးဆှၣ်တရံးပ့ၢ်ပိာ်တဂၤအံၤဟီဒုးန့ၣ်နီၤ, အတစဲးဆှၣ်တရံးဝဲဒၣ်ပ့ၢ်ပိာ်လၢၤဘၣ်ဒီး, ပှၤဆှၣ်တရံးပ့ၢ်ပိာ်တဂၤအံၤမ့ၢ်အလဲၤတုၤဂ့ၤက့ၢ်ဖဲလဲၣ်, လီၤမၢ်ဂ့ၤဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်တဘျီဃီန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ် မၢလၢ်အဝၤပိာ်သဲၣ်တဂၤ ဟူးထီၣ်ဃၣ်အသးလၢပ့ၢ်ပိာ်အပူၤန့ၣ်လီၤ. ကိးပိာ်သဲၣ် ဟူးထီၣ်ဒီးဃၣ်အသးဒီးနီၤ ဂဲၤဆၢထၢၣ်ဒီးဆ့ၣ်နီၤဘျီဒုးန့ၣ် အိးထီၣ်ဝဲဒၣ်ပ့ၢ်ပိာ်ဒီး ဟးထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢပ့ၢ်ပိာ်အချၢန့ၣ်လီၤ. အဝၤတဂၤအံၤအဟးတၢ်တခါအံၤနီၤ တလီၤဂာ်ဒ်သိးဒီးပှၤကညီဟးဘၣ်. ခီပညီန့ၣ် အတၢ်ဟးအခါအံၤန့ၣ် လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီးပှၤသးသမူတအိၣ်ဘၣ်, ဒ်သိးဒီးပှၤသံတဂၤဂဲၤဆၢထၢၣ်ဘျီဒုးန့ၣ် ဟးအသိးန့ၣ်လီၤ. မၢလၢ်တဂၤ ဘၣ်ပျံၤဝဲဒၣ် တၢ်ကဒုလာ်လၢဆှၣ်တရံးအပ့ၢ်ပိာ်တဂၤအံၤတခီခီဒီး, ဒီးဘၣ်ယိၣ်ဒၣ်လၢအဝၤအဂီၢ်တခီခီန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအဝၤပိာ်သဲၣ်ဟီဒုးန့ၣ်နီၤ အိးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဟံၣ်မဲာ်ညါပဲတြီဒီး စံၣ်လီၤဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်ဖီလာ်ဒီး တၢ်သီၣ်ဝဲဒၣ်ကရူကရၢန့ၣ်လီၤ. တၢ်သီၣ်တခါအံၤလီၤဂာ်ဒ်သိးဒီး ပှၤဖျးသဲၣ်ဖးဝဲဒၣ်သ့ၣ်မုၣ်ဒီးကွါန့ၣ်လီၤ. တၢ်အံၤ ယဝၤတဂၤဒုး တမ့ၢ်လၢအမံဟးတမှံဘျီဒုး ဖျးတမှံသ့ၣ်မုၣ်ဒုးတမ့ၢ်ဘၣ်. ကဘၣ်မ့ၢ်တၢ်သူသူတဒုန့ၣ် မၢယဝၤလီၤ. ဖဲလၢပှၤမံမုာ်, ပှၤကညီသ့ၣ်တဖၣ်မံမုာ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ, မ့မ့ၢ်လၢအဝၤပိာ်သဲၣ်ဟီဒုးန့ၣ် ဖျးဝဲဒၣ်သ့ၣ်မုၣ်ညါလၢာ်ဂံၢ်လၢာ်ဘါဒီး အတၢ်ဖျးသ့ၣ်မုၣ်သီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်နီၤ, တဘၣ်လိာ်သးဒီးတၢ်ဆၢကတီၢ်တၢ်အိၣ်သးနီတစဲးဘၣ်. မၢလၢ်တဂၤ အနၢ်ဟူဝဲဒၣ်တၢ်ကအံၣ်သီၣ်အဃိသတးဒီးနီၤ, မၢလၢ်တဂၤ အကလၤဘိကဟးထီၣ်ဖုးမးလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ တုၤလၢအသ့ၣ်ညါဘၣ်က့ၤလၢအဖိမုၣ် မံကအံၣ်သီၣ်တၢ်လီၤအဃိသတးဒီးနီၤ, မၢလၢ်တဂၤ ကသါတဖိလီၤက့ၤဘူးန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢအဝၤပိာ်တဲာ်ဟီဒုန့ၣ် လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီးအကစၢ်မၤနးလီၤအသးဒီးနီၤ, လၢမုၢ်နၤတၢ်ခံးအဆၢကတီၢ်န့ၣ် ဖျးဝဲဒၣ်သ့ၣ်မုၣ်လဲၤလိာ်ပံန့ၣ်လီၤ. တၢ်တနၤအံၤန့ၣ်နီၤ, လီၤဂာ်ဒ်သိးဒီး နၢ်ဖးယံာ်နၢ်ဖးထီလၢမၢလၢ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတဲဒၣ်အီၤဒီးတန့ၢ်, ဟူးအဂဲၤအီၤဒီးတန့ၢ်, အဃိသတးဒီးနီၤ, တၢ်တနၤအံၤန့ၣ် ယံာ်လၢအဂီၢ် ဘၣ်မနုၤဃိလၢမုၢ်တဝါထီၣ်ချ့ချ့ဒံးဘၣ်လဲၣ်. မၢလၢ်တဂၤပျံၤဝဲဒၣ်လၢဖဲမုၢ်ကၢၤတၢ်ကလၤသူသူတဒု လၢအထီၣ်ဒီးဝဲဒၣ်အဝၤအံၤန့ၣ်နီၤ, အဝဲဘၣ်ယိၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ကလၤတဒုအံၤကဟးထီၣ်လၢအဝၤလိၤဒီး ကဟဲက့ၤနုာ်လီၤကဒါအံၤလၢပ့ၣ်ပိာ်ပူၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. လၢခံဘျီဒုန့ၣ်နီၤ, မုၢ်ဘိးကဝါဘျီဒုဒီး ပှၤလီၤဃံၣ်သီၣ်ဝဲဒၣ်ပြူၤကလၤဒီးနီၤ, ပှၤဖျးသ့ၣ်မုၣ်သီၣ်နာ်က့ၤသ့ၣ်န့ၣ် သီၣ်ပတုာ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်ဖဲန့ၣ်န့ၣ်လီၤ. မၢလၢ်ဂုာ်ကျဲးစၢးဂဲၤဆၢထၢၣ်ဝဲဒၣ်လၢအလီၢ်မံပူၤန့ၣ်လီၤ. လၢမုၢ်ထီၣ်တကပၤန့ၣ်နီၤ, မုၢ်အယဲၢ်ဘီသ့ၣ်တဖၣ်ဟဲထီၣ်ဝဲဒၣ်ကယီကယီလံအဃိသတးဒီး မၢလၢ်တဂၤသးခုၣ်လီၤဝဲဒၣ်တစဲးဖိန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ မၢလၢ်တဂၤပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်တလီၤမၢ်ဒံးဘၣ်. အဝဲကွၢ်လီၤလၢသ့ၣ်မုၢ်ပူၤအိၣ်တကပၤဒီးနီၤ, ထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်အဝၤပိာ်တဲာ်တဂၤ လီၤဃံၣ်ဝဲဒၣ်လၢသ့ၣ်မုၢ်အပူၤကပၤန့ၣ်လီၤ. မၢလၢ်ကရီကဒါလဲၤစံၢ်လီၤဝဲဒၣ်လၢအဝၤအိၣ်ဘျီဒုန့ၣ်နီၤ, ကၠီထီၣ်ဝဲဒၣ်အဝၤဒီးနီၤ, ဘီးဂဲၤဆၢထၢၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်အဝၤဒီး ဟီၣ်ကိးပသူထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအကလုၢ်ဖးဒိၣ်န့ၣ်လီၤ. ကိးပိာ်တဲာ်တဂၤ, ကိးတဟူလၢၤဘၣ်. ဝၤ, ဖိခွါပၢ်, ဖိမုၣ်ပၢ်, ပိာ်တဲာ်, ဝၤဧၢ. ဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် အဖိမုၣ်ဖိခွါ မံနီၣ်ထီၣ်သးဒီး ဟဲကွၢ်ဝဲဒၣ်မ့ၢ်အမိၢ်တဂၤအံၤ ဘၣ်မနုၤဃိလၢဘၣ်ကိးပသူဒီးဘၣ်ဟီၣ်လဲၣ်နီၤ. ပၢ်, မိၢ်ဧၢ, မိၢ်ပၢ်ပၢ်ဘၣ်မနုၤဒုလဲၣ်. ဖိမုၣ်, ဖိခွါဧၢ, နပၢ်ဒုး, နပၢ်ဒုးကိး, ကိးတန့ၢ်လၢၤဘၣ် ဖိမုၣ်ဖိခွါဧၢ, ဖိခွါဖိမုၣ်ဧၢ. ပၢ်, ပၢ်, ပၢ်နတဲအီၤဒုန့ၣ်, ပၢ်ဧၢ, နတဲအီၤဒုန့ၣ် နကဒုးထီၣ်ယၤတပှဲတမ့ၢ်ဧါ. ပၢ်ဧၢ, နတဲအီၤဒုန့ၣ် နကမၤန့ၢ်ယၤနၢ်ဒ့းတမ့ၢ်ဧါ. မ့မ့ၢ်လၢအမိၢ်ဟီဒုန့ၣ်နီၤ, သူၣ်ဘၣ်ဒိသးဘၣ်ဒိဒီး ထံၣ်ဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်ဖိခွါတၢ်ကတိၤသ့ၣ်, sorry, နၢ်ဟူဘၣ်ဝဲဒၣ်အဖိမုၣ်ဖိခွါတၢ်ကတိၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဒီး အသူၣ်လီၤဘျဲးအသးလီၤကရဲန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ဝၤတဂၤဒုးကိးတဟူလၢၤဘၣ်. အသးသမူဟးထီၣ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်လံ. ပၢ်ဧၢ, ပၢ်ဂဲၤဆၢထၢၣ်, ဂဲၤဆၢထၢၣ်. ဖိမုၣ်ဒီးဖိခွါဧၢ, နပၢ်န့ၣ်, နပၢ်န့ၣ်အသံလံ. ဟါ, မိၢ်, ကိးန့ၢ်ယၤပၢ်ပၢ်. အဖိမုၣ်ဆံးတဂၤ ခီဖျိလၢတနၢ်ပၢၢ်တၢ်ဘၣ်အဃိသတးဒီး မၢဝဲဒၣ်အမိၢ်ကိးန့ၢ်အီၤပၢ်လဲၤလိာ်န့ၣ်လီၤ. မုၢ်ဝါထီၣ်လံအဃိသတးဒီး ပှၤဟံၣ်ကပီၤဟံၣ်ကပၤသ့ၣ်တဖၣ် နၢ်ဟူဝဲဒၣ်လၢမၢလၢ်ဟီၣ်သီၣ်အဃိသတးဒီး နၤဟဲစံၣ်ကွၢ်ယၤဟဲစံၣ်ကွၢ်ဒီး ထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး သ့ၣ်ညါဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပိာ်တဲာ်တဂၤ အသးသမူဟးထီၣ်လံ. ဒီးပှၤလၢအဟဲဆီၣ်သီဒီးပှၤလၢအဟဲဝဲဒၣ်တၢ်သံအမိၢ်တဘျီညါအံၤန့ၣ်နီၤ, ထံၣ်ဝဲဒၣ် ပိာ်တဲာ်အဖိမုၣ်ဖိခွါဟီၣ်အံၤန့ၣ်နီၤ, အဝဲသ့ၣ်နာ်က့ၤသ့ၣ်ဒီး သူၣ်ဘၣ်ဒိသးဘၣ်ဒိဒီး သူၣ်အုးသးအုးစၢၤဝဲဒၣ်ဃုာ်ဒီး ပိာ်တဲာ်အမါဒီးအဟံၣ်ဖိဃီဖိသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ပိာ်တဲာ်တဂၤ အခိၣ်မ့ၢ်တကိးဘၣ် အဝဲမ့ၢ်ဒုးအီၣ်ဝဲဒၣ် စံာ်ကစၢ်လၢပျုၤပူၤတကပၤအံၤ အတၢ်ဃ့အီၤ, ဆီဃံဖိမနုၤ တၢ်ဃံတၢ်ကွဲဖိမ့ၤဖိတစဲးတမှဲလီၤနီၤ, အဝဲမ့ၢ်ဒုးအီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် အတၢ်တကဲထီၣ်န့ၢ်အီၤကါအံၤဘၣ်နီၤ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ခီဖျိလၢအခိၣ်ကိးဒီး ပကတဲယၤလဲၣ်မ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢတပျိထိတခီတၢၤအဃိသတးဒီးနီၤ, အတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် ဘၣ်ဟးထီၣ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်တဲဖိတယုၢ်အံၤန့ၣ် ကတၢၢ်အံၤဝဲဒၣ်ဖဲအံၤန့ၣ်လီၤ. စံးဘျုးဘၣ်ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါသ့ၣ်တဖၣ်လၢ ဒိကနၣ်ဒီး ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါ Rain Gold Karen Story Channel အံၤန့ၣ်လီၤ. လၢယတၢ်တဲတဖျၢၣ်အံၤအပူၤန့ၣ် ကမိၢ်ကမၣ်မ့ၢ်အိၣ်, တကၠီၤဘုးလိာ်သးသ့ၣ်တဖၣ်ဘၣ်မ့ၢ်အိၣ်, ကနၣ်တဆဲးဘၣ်မ့ၢ်အိၣ်ဒီး ဝံသးစူၤကွၢ်ကပၤန့ၣ် Rain Gold Karen Story Channel နီၤ. ဒီး Rain Gold ကဟးက့ၤကဒါအံၤဒီးလၢတၢ်တဲလၢအသီတယုၢ်ကဒီးနီၤ. ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤနသုကိးဒံကိးဂၤဒဲးဒီး တၢ်ထံၣ်တၢ်တီကစၢ်ကဆိၣ်ဂ့ၤနသုကိးဒံကိးဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်. နၤလၢအဂ့ၤ, နၤလၢအမုာ်.